Таӵе горд сюйлэсь пӧрмо таӵе чебер мунёос. Но дышетӥсьсы зэмос волшебница Вера Степановна. Вера Степанова. Степанова. А, конференция. Вера, тӥ кемалась-а ужаськоды ини горд сюен? Мон кемалась ини ужасько, 15, ой, 5 аресысен ужасько ини горд сюен. Мынам атае ужа, соин со мыным дышетӥз. Нош маиз тӥледлы ярагес сюен ужаны? Мар лэсьтыны яратӥськоды? Ми кудӥз ма лэсьтыны милемлы кельше но, быгатӥськом но. Уката ик лэсьтӥськом шуланъёс, тӥни туннэ ми лэсьтӥськом мунё. И сыӵе пӧрма со, куке но вал самой вашкала мунё, сыӵе вал. Нош туала мунё со сыӵегес луэ, али возьмато, тӥни сыӵегес со луэ ини. Со чебер зэмос удмурт нылаш. А нош секыт-а сӥзьыл лэсьтыны мунёосты? Ну, секыт ӧвӧл, 5 аресысен ужаськод ке. Но мон оскисько, пиналъёслы кельше но, соос туж тыршыса ужало. А нош тӥляд отрядады вань эстонский пиналъёс. Нош кызьы тӥ соосын шедьтӥськоды одӥг кыл вераськыны? Быгатӥськом ӟуч кылын но вераськыны, англи кылын но. Инмар умой, туж тодэ англи кылэз, но асьмелы но со практика луэ. Пиналъёсмы но туртто вераськыны англи кылын. А давайте али юалом, кызьы соослэн нимзы. Как тебя зовут? Меня зовут Инмар. А ты уже в Удмуртии много раз был? Третий раз сейчас. И в каких отрядах? Грейс. Грейс и в архитектуре. А мунё, сюй мунё первый раз делаешь? Да. И тебе очень нравится? Нравится. Спасибо.